Hello everyone, welcome back to my channel. Hope gracious sob manu bhal thakibo na. Aji to apni khan sai thakibo brother Tinglem. So brother Tinglem, nice to meet you. Hi, same to you, ekdam khushi to you. Paise moi. Moi bishi sai logote khushi ketia log kuri thakibo koina moi ekdam mon dina bhabna kuri thakise. Hoile bi time to enika jai jai ase. Aji din de bi log kuribo para nai, hall de bi. Aro yate YouTuber khan kiman jon aise, tahan logote to olop log kurise. Hoile bi brother logote to log kuribo para nai. Kile mane ekdam nervous kha ase. Enika la interview bi manu khan logote to ekbar bi loi sa nai. First time ase. So brother, words ekta koi de. Acha, yes guys, itu brother laga family members khan apni Alang sob Alang khan Amishu. Alang Amishu family members khan de log paina khushi pa aro moikhan youth convention 2024 Mengnakshu last night moikhan yate enjoy kuri ase. So moikhan to alag alag jaga te rukhe. Ene wala time kintu visit kuribi time bi nai, nichu nichu alag alag line te participate kure. So aji to olop free time hobo moi visit kurina line kurina aha time te YouTuber ekta log paise. Young YouTuber ekta log paise. So moi bi bishi khushi paise. Tai ke log pai nohoi, apni khan ke log pai kena etu to dangor blessing ekta karne loise de koina. First day moi jun la kotha dorja khulibo karne to etu koi di ase. Thank you so much, brother. Welcome. Brother, moi ekta question hudibole thaka to, ami khan la busti de aha na age de apni kineka expect kura ami khan la busti to? Itu busti, Mengnakshu. Oi, Mengnakshu. Acha, yes. Bishi manu itu questions kurise moi. So like I don't expect that much. Like see, busti busti de moi Konyak area de to almost upper side te moi visit kora nai. Aji first time ase. Aro moi dusra jaga de bira hisab ke to busti ekta to busti nisna pabole moi expect kurise. Hoile bi Mengnakshu to busti ekta to town ekta nisna paise, city ekta nisna paise, standard thakise and well disciplined, mane ekdam humble, warm welcome na, eman dur te thaka manu khan ko gole destination hisab te koise koile, distance count koise koile bishi far away ekta jaga ekta asile. Hoile bi itu ke compare kurile nohoi kena manu to ekdam na pauru na para manu khan itu log paise. Acha. Thank you so much. Apni khan aha time de journey to kina thakise? Aya, journey to like see, moi to YouTube te pura olai dise. Rasta to just worse. Konyak jaga te, entire Eastern ko bi Konyak jaga te enekai ase. Summer hoise koile nodi hoi rasta to, winter hoise koile dust laga factory ekta nisna hoi jai. Gari pura dust hoi jabo. Summer hoise koile gari para manu pukhe actually, hoile bi gari moikhan para pukhibole olai. Gari ke moikhan thakabo, tanibo na. To same experience kurise ki moikhan to dur howa para olop advance ahibo koina to moikhan team to Chumukedima howa para to advance ahisile. Rasta eneka bia paise, slip khaise to najai, gari to najai. Moikhan iman thakai ase, maiki bajan di nia morom participants khan. To moikhan to jongol te khomai jabole ase niki aji tu koina, ene ami bhabna ekta choi tak bi chulai ase side te na, choi khan bi chulai nai na buise, but with the grace of God, chola morom pra tu gari dusra khan bi back te aise, madat kurise, takhan bi thakai thakai kena olaise, ene kuri kena peacefully bosti te pahunchi ase, aru bosti ke tu enjoy kurle tu count kurle khatam hoi na paise. Brother pra koa tu hosa ase. Bosti tu pani gira time te tu enekai ase bosti rasta na. Hoile bi Longleng phale etu Wokha na. Wokha. Wokha junction na. Oi, Pungja age te Oi, na Pungja age te rasta bishi bia ase de. Tate. Aro Mon phale aise koile olop bhal hobo. Oh, acha, acha, eneka acha. Na. To, acha. Moi aro bi ekta question hudibole ase. Apni yate ahi kena keneka lagi ase? Etu apni la experience na. Apni kiba ekta learn, kuntu learn kurise, ki learn kurise? Yes, moi ekta learn kura tu, Mengnakshu laga rasta nisna, bosti la rasta tu Konyak pura enia banaile bhal. Ekta moikhan black topping di kena pura main road te tu dibo naparibo. Iman lamba rasta. Hoile bi nichu bosti tu na, rasta pathor pra. Elikitra nohoile bi rasta pathor jama kurina bana. Etu pra hi century bi jabo nisna lagi ase. Etu moi alag unique ekta etu dikhise. Number two point te, family tu bahar side te join na thake, join family na thake. Ketia shadi hobo, jai jabo. Alag ghor ekta banabo, tate alag hobo, kokai bhai khan ena thake. Hoile bi yate dikhibo parise ki family duita tinta kokai bhai khan sob to ekta ghor te thake. Aru etu te iman khushi para thakibole para na. Etu ke moi sokha ekta. Number three point te surprise to mithun to moikhan to bishi bhag to video khan te dikhise. Moikhan la side te iman nai. Ketiaba dangor occasion hoise koile mithun tu prize karne or manu ke gift karne de. Hoile bi bishi Mengnakshu la ghor de mithun mari kena Konyak manu ke khilaise. To bhai, count kurile khotam nai, kurile khotam nahobo, hoile bi etu khan tu some of the thing na, I can't forget. Notun experience kura khan tu etu ase. And best thing happen kura tu moi la family members khan sob jaga te log paise. Etia brother ekta log pa nisna, alag alag jaga te. Oh, apni tu YouTube te dikhi thaka ase to, brother. Dukan malik bi age te bi anda ekta free para dise. Moi to kacha khai dibo koina. Mane bhuk lagi thakise na. Jaise etu moi ke to thanda khan bi ini free para dise. Bole moi poisa di nai, oh, free para kina lobo eneka na. Eneka koise to eneka modot kora khan bi bishi log paise de. Aru bhat to life te ek din te char bar kha to Mengnakshu te khaise. Mata manu bishi hoi jaise na, sathi khan la khor bishi ase. So ena kurina kun ki bi nai to kobo na pare eneka na. So Mengnakshu ke bishi bhal para enjoy kuri ase. Ha, etu. Acha, thik ase. Aru ekta question tu, apni khan kali jabole ase na? Hoi, hoi. Morning te move kora, kiman baje move kora? Moi khan early morning move kuribole plan kuri ase moi. Acha, acha. Etu kali tahan move kurile ase, apni to kineka mon te kineka bhabna kuri ase? Bishi morom lage, especially etu moi rukha la family members khan, bishi morom lagibo moi. Ama tu taila ghor te thaka la ama tu Nagamese najane. Aru Konyak bi najane. Tai tu Mengnakshu kotha para koi. Moi tu mohan la kotha para koi. Hoi, hoi, hoi. Ena kurina moi jun tu hodai kotha koi thake. Mane ekta ekta tu nabuji hoile bi olop olop tu mili na. Hoi to. Etu nikha action na. Action. Action by. Lo, eneka koise, kotha ki koi ase na, hoi, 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 moi eneka. To moi jun eneka kuri kurina time bi eneka kata. Ketiaba tu hamsi jai eneka na. To family, moi rukha la family khan tu miss kuri ase and kali la journey to like Chumukedima te moi back kuri na para jaga to hoi jai ase ki Mon Town te program ekta ase. Tate moi move kuri jai ase. To moi alag gari ke dusra khan logot jai jabo. Moi la team khan to Chumu te back kuri jabo. To friends khan logot alag hole bi tan lagi ase, moi la team khan logote. Hoile bi ki koribo, kam hisab te moi khan jai ase. To moi la side pra kiman manu kali jai ase, mon pra wish kuri ase. Nichu bhabna kora, nichu aha jaga busti de, nichu ma baba khan osor de bhal pra ponchibole to moi laga mon pra wish kuri di ase. Acha. Acha. Aro weather kineka ase, weather tu? Aha. Weather yate Kohima weather ase. Oi, oi, oi. Kohima weather, romantic weather bi mate mohan, ene ala weather de na. Etu tu kind of, mane fun line di use kore. Ena gloomy thakise koile romantic weather ase eneka koi. Or Kohima laga weather exact etu thakise. Hosa ase, Kohima nisna ase ami khan la bosti to. So, acha, thank you so much, brother. Aha, thank you. Nice to meet you. Time dia karne bishi thanks dia ase, brother Tinglem ke, aro moi to real te to dikha nai ekbar bi. To aji first time dikhi ase. Anyway, once again, thank you so much. Aur safe journey. Chalo, chalo. Thank you. Ekta ekta ke pray kurna remember kuri thakibo. Acha, ekta last word koi na. Yes. Moi la channel te aro apni. Guys, stay safe. Moi la face dikhise koile or moi la family members khan, kunuba morom laga khan saise koile, please bro, taila channel te bi support kuri dibi. Youngsters khan te support kuri do, tai bi blessing ekta ase koina viewers khan opor te bi shout out ekta di di ase. Thank you so much. Bye guys, stay safe.